Sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, Tsüngrem chirtem den, ne o ka lemsatsü. Tanüba nai maongka agütsü nung pelar, Yisu nenem tenüngsang agütsür. Onok külemi longjemer ne o shisadangdang, Tanela Temeshi onok ajak moatsütsü. Tanela Temeshi o tongdar asütsü. Terajem shisatsü agütsütsü. Aser tangatetba tasen agütsütsü. Kibuba Yisui moajang ta taochi temoatsü mishia sarasademer. Oba ne mulungsang. Amen. Amen. Ozü kibong ajanga, aser Ao Baptist Arogo Mungdang ajanga, Tsüngrem chirtem ajak nem Yisu Khrista temeim salem agütsür. Tanü lanur Tanela Kümküm Shimong sentong nung iba shilem tulu agitsü maongka angu nung kanga pelar, Dimapur Ao Baptist Arogo Youth Ministry kanga tashi ta aoba angudang Tsüngrem tenüng asanger. Aser yangi asen lenir maongtushi, aser pa den lanur tenzükertem koika lir, Tsüngremi maneni nenok moajang. Yakani nung agi tenzüker kibong, Mr. and Mrs. Mayangrepba Mulir, par kibongi chuba langpang nung chiyungtsü renema yutsüba ama, chiyungtsü tajungtiba renema yutsür. Janga temadang onok mesüdar aser Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngremi tenzüker kibong moajang. Tanü anogo ya Social Concern Tiubar anogo lir saka, Tanela Kümküm Shimong omen Encounter, Khrista ajuruba, iba omen nungji ajemdaker dang, Tsüngrem o lemsatsü sarasadema benaro lir. Laishiba tukong ka azünger, Mati tapu pungu tukong metsü. Mati tapu pungu tukong metsü. Yisui tenem nungi sayutsü ingidang iba o ya ashi, Kechiaser ni nenok dang shidi, nenok temeshibaji tezülurtem aser Pharisitem temeshiba dang nungi tali tajungba mesüra, nenoki kodak ang, kodak yimli maitsü. Iba lai tukong ya asenok dang takümdangtsü ashiba o ka lir. Yisui tenem nungi sayutsü ingidang, ozüng telatettemji koda tongtibang, aser item rongnung tilatibaja meraksai benshitsü asoshi takümdangtsü ashiba iba lai nungi asenok angutsü. Saka Yisui yamai ashi, nenok temeshibaji tezülurtem aser Pharisitem temeshiba dang nungi tali tajungba mesüra, nenoki kodak ang, kodak yimli maitsü. Aiben asenoki Pharisitem, tezülurtem, Sadukitem ta asürabang negative tsütsülen nung agidang asenoki aiben angateter. Saka Pharisitem, tezülurtem aser Sadukitem parnok taküm alibaji asenoki bangdabang, parnoki yimsü yimbong metsüngareta benshibaji, parnoki Tsüngrem o azüngbaji erbangdarabang, asenok den abidangtsü maliago. Kangasa metsüngareta parnoki benshi, parnok takümji kanga discipline liasako. Aiben asenoki Pharisitem, Sadukitem, tezülurtem ta asürabang negative tsütsülen nung agi tamajung len nung agi dang bilemer dang ashi. Bilemdangrabang parnok taküm liba liruji kanga dang asüngteta liba purtem asako de, parnok yimya nungjibo ta südi. Tsüngrem tsüngdang süret matu yonga, par chirnurtem, parnok kibongtem, par lokti nungbo, nüburtem tsüngdangbo, parnokji tutu shianguba, meraketa liba purtem liasaja. Aser iba yongji parnok dak pangdak tashiji liasü. Parnoki jembibaji nüburtemi tashi anga. Tsüraburtem, asenoka koda, koba ama image ka asenoki asen chirnurtem dang sayur. Pharisi aser tezülurtem temji ne taküm jaken seret odang angjo. Asenoka seret nungji atusa sangma tutsü. Asen chirnurtem dang asenoki kechi image ka sayur. Koba ama tatishitsü taküm ka lia sayuteter. Tsüngrem tsüngdang seret atuba matuba ja odang ken yujang. Saka asen taküm liba liru amangbaji asenoka koda lir. Lanur putu dang asenoki kechi sayur. Lanurtem, iba kümküm shimong nung, iba tenla kidang sentepaji na, asükjang murungtsü ka sentepela sado. Lanur pai ka mener parnok rongnung Tsüngrem o jembitsübaji nibo atendena aiter. Itemji asen chirnurtem ado. Sabang asenoki tanü parnok dang kechi ama noksa ka sayur. Tamanger ka ama, tsürabur tajung ka ama, asenoki iba image ji sayuteter asem sayuteter. Ken bilemdangang. Pharisi nungertem aser tezülurtem dang nung agi asenokji tajungba asü. Ken aroka aroka asenoki shisadangdi. Ajakji asenoki mebenshitedaka. Tanü tamanger aikati Khristan yimsüjibo jungjunga dang meteta lirko. Yisu Khristaji tasüngdangbajibo yako he. Saka Yisu Khristaji asenoki ajurua asüng majuru. Chichiba nung asenoki paji meteta lia asüng mali. Laishiba tesayuba metet yonga. Iba jagi asenok takümji melenshidaktsür, memelenshidaktsür. Yimsü yimpong ajak benshiaka, Tsüngrem den asenok tesendaktepji shidak lir asüng mali. Aser yimsü yimpong benshiba kadang. Tenzükba wadang nunga mazüngidang asenok alir, saka tajaba calling, ibaji jangja meteta lir ma. Pharisitem aser tezülurtemji, lai o nung experts. Yimsü yimpong nungji, kanga dang metsüngateta benshiba purtem, temeimba mapa purtem. Yimsü benshibaji, parnok den asenokji metemdangrabang, ashiko asenokbo kinyungi süretji tilakata matutsü südi. Süra, ni ano tanaben lapshia sangdangdi, asenokji parnok dang tajungba asü. Yisu ya shi, ibaji mep teperi masü. Yimsü yimpong reta benshibaji, nendaker saka ibaji teperi masü. Tsüngrem o ra metetbaji tongtibang saka ibaji teperi masü. Aseni merangba mapa agi masü, saka tekümtetjibo Tsüngrem taoji ajanga tamang agidang asenoki angur. Saka asenok iba tekümtetji aka asüng maka. Iba tekümtetji akaba yang takümji melenshir, kibongji yanglutsür. Iba jak yang loktiji yanglur. Iba jak yang arogoja tanela nung kümküma lir. Anungji, Tsüngrem chijia ajuruba alitsüla. Tanü lanurtem indang sentongbaji encounter, Tsüngrem den ajuruba, Khrista ajuruba indang jembir. Süra bang tsüraburtem, asenok ya Yisuji ajurua asüng majuru. Nai majurua bang ner tanurtem dang Yisu ajurutsü koda sayutsü. Na maka nung koda sür chirnurtem dang iba takümtetji agütsütsü. Tsüraburtem asenoki ken aroka aroka shisadangdi. Shir kibong nungsa, chirnurtemi, oja, oba, ni Yisu Khrista chija metetoko, ni Khrista kar, anungji ni tzü nung baptiner ta, shir tanurtemi sa tsürabur dang shia lir. Temeim tsüraburtem, ken aroka aroka bilemdangang. Ner chirnurtemi yamaji shiraba liabang. Atangji, na Khrista akaba tsürabur. Na Khrista akaba agi ner chirnurtem iba Khristaji agütsü. Kotak lenmangji nai sayu. Saka na, mapang atongba agidang baptia lir bang, ibajibo na tebilemdangtsü lir koda, tsüraburtem. Khrista maka, Khrista majuru, saka college aotsü mapang adonger, joko kidang nungi pela aotsü mapang adonger, joko tain kümer, par metemer purtem, baptir iba jagi baptiang ta ser baptidaktsürabang, ibaji asenok atema tebilemdangtsü lir. Arogo calendar nung baptitsü anogo atongba agi baptibaji ibajibo asenok atema tebilemdangtsü lir. Temeim amangba purtem, Khrista kodang chiji asenoki ajurudir, iba jagi asenok taküm melenshitsü. Na aki ama joko malitsü. Transformation. Ne taküm nung chijia temaitsü jungkai adoka nüburtemi angutsü. Alima tashi temetet onsüra asünungji, tanübo na intellectual believers aika dang kümaoba mapa ka lir. Intellectual tamangertem. Ibaji maitsürko. Saka na Khrista maka simply intellectual tamanger kisüng sürabang ibajibo tebilemdangtsü tulu lir de. Asen tanela takümji, alima shisatsü temetet nem kokdaktsüba agi tanela taküm temoatsütem nembanga ayuba, tanela tenüngdaktsütem nembanga ayuba, itemji asenoki ajurutsü. Anungji tsüraburtem, asenoki chirnurtem nem tanela tenüngdaktsüji magütsütettsü. Tsüngrem tenzükertema, tenzükba wadang nung, tenzükba wadang balala nung tenzüker tenzüklatem, committee balala shimer inakertem, Asenoki na tanela tenüngdaktsüji magütsütettsü ja. Kodang iba jagi nembanga yudir, Khrista majuru nungji, Khrista maka nungji, nübur tanela tenüngdaktsü asenoki magütsütettsü. Temeim amaba purtem, asenoki ken jungjunga aroka aroka shisadangang. Anungji asenok tapensaba akümtsü asoshi Khrista chija ajurutsü nendaker. Tsüraburtem, nai Yisuji ajuru nungdang, ner chirnurtem dang kotak lenmangji sayutsü ja, kangki lenmangji sayutsü, Yisu ajurutsübaji nai sayutettsü. Aser Yisu Khristai nangzükba ama, Tanela Temeshi lenibaji ner chirnur taküm nung alitsü, ner kibong nung alitsü, asen arogo nung alitsü, asen lokti nung alitsü. Johan 16:13 nung Yisui yamai ashi, kodang ochi tanelaji arudir, pai ochi dangi nenok anitsü. Ibaji asenok den aliasang mali. Asen taküm nung aliasang mali. Ochiba dangi anibaji aliasang mali. Asen kibong nung liasang mali. Asen arogo lokti nung liasang mali. Asenok ken aroka aroka shisanati. Tangi asenok Tanela Temeshi putu nung alir. Iba ochiba tanelaji asenok dangi aru alir. Aser pai ochiba dangi anitsü ta shi. Saka asenok aka asang maka. Iba len sayubaji asenok aka asang maka. Temeim amaba purtem, ken aroka aroka shisadang dini. Anungji mezüngbuba nung, Tanela Temeshi nem, ne temetetba shisatsü tamang, intellectual faith, ibaji atendanga aor anidakjang ta shiner. Nai metetba shisatsütem aika dang bena litsü, saka ibaji atendanga aor Tanela Temeshi nem anidakjang. John Bunyan-i züluba Christian aini aoba otsü do. Asenok aikati meta lir. Christian taküm nung ko taret tulu pai bener aliba pai metet. Anungji iba ko pongtoktsü atema pa aini ao. Mezüngbuba nung pai Christian-i shisarama tsüti ajuru. Tanü Christiani ajuruba ama, tamanger aika, rata mata, confusion nung lir, discouragement ajurur, taitsüba bener, psychological burden of sin, temenen taitsüba bener, depression nung lir, mental health issue lir, ajuruba burden aika dang lir. Saka asenok rongnung kar danga iba tsüti nungji asünga lir bang, Kibubai na anitettsü tanü ya mapang lir. Tsüngremer tenangzükba lir ko. Shisa tebulu mano, Kibuba dang yarong, Kibubai na kümzükner. Iba sülen, pai alima shisatsü nung sünga aliba shisa taka nisung ka ajuru. Aser iba shisa taka sangyagi, alima liba liru yimya nung timi aliba yimtsüng, koba dang Village of Morality ta ajar. Iba yimtsüng nungji anisüngzüka alitsü pa invite asü. Tanü tashi temetetba dak rangloker, iba nungji metaloker, pei sasa mishiteta lir ama, pei sasa iba self-righteousness, iba tanelaji bener aliba purtem aika dang lir. Aser Kibubai asenok iba tesem nung jagi piladaktsüner. Iba sülen pai sayu singer ka ajuru. Sayu singer jagi yimsü yimyong, legalities, item ajakji shitak benshirabang, iba jagi temenen talenba nung agi na salatsütsü ta pa dang sayu. Aser iba tatalokba ajanga asenok tiyazü tesayur anema tekümdangtsü ashiba asenok angur. Sayuba ajak jagi kotak lenbo manir ko. Temeim amaba purtem, asenok kanga dang kümdanga alitsüba putu ka lir. Tashi temetet ongsara jateta tokba mapang, tashi temetet saturate saoba mapang ka nung, asenok dang yang shitakba, yang shitakba ama, aika dang asenok dang sayuba mapang ka lir, saka tesayuba ajak jagibo sa kotak leni manir ko. Asenok atema tekümdangtsü lir. Iba sülen Christiani O Mipsang the Interpreter ajuru. O Mipsangji Tanela Temeshi lir. Tanü Tanela Temeshi asenok rongnung lir. Pa nem na anidakdaktsüner. Kechiyong paji asen tiyarir lir. Yisui nangzükba ama, pa asenok rongnung lir. Pa nem anidakdaktsüner. Ne taküm, ner kibong, arogo lokti ajakji tiyarir nemji anidaktsüner. Saka asenoki chance magazüer koda. Koda süsü, tanü tamanger aikati temetetba shisatsü tamang, intellectual faith, ibaji benera lir. Saka Kibubai naji spiritual discernment aliba nisung ka, Tanela temetetba nung shisa ka aliba taküm ka sadaktsüner. Hallelujah. Hallelujah. Nisung malibo masü süde. Tanela Temeshi jagi Khristan nem temetetbatem, temetettsütem, informationtem agütsü. Saka iba kisüngji masü, saka pa nem tangatettsü agütsü. Tanü asenok information kisüng masü, saka tangatetba nendaker. Aser ibaji alima shitsütsüla nungi masü, saka Tanela tangatetba, spiritual discernment, ibaji nendaker. Lai tesayubatem, doctrines tem meteta lir. Arogo sobaliba aser arogo koda tenzüka aotsü item yimyatem asenoki meteta lir. Lai otsü aser teratettem asenoki meteta lir. Saka temetetba shisatsü kisüng agi Tanela asen denshi matokor ko, amangba purtem. Taküm melenshibaji matokor ja iba kisüng jagibo. Pharisi aser tezülurtemji teret ajak nung janga, lai tesayuba aser temzüng ozüngji parnoki meteta liasü, metetba jidang masü saka parnoki metsüngareta benshia ja. Saka Yisu ashi ibaji teperi masü. Parnoki Tsüngrem indang metet, saka Tsüngrembo memetet asa de. Asenoka koda? Asenoki Tsüngrem indangbo metet, Yisu indangbo metet, saka Yisubo memetet, Tsüngrembo memetet aliasa. Koda, temeim ambabuburtem. Amangli, amangerbo, züngzünga ambangtsüba mapang akode. Tang iba mapangba ya asenok yamai sepla sepshia amangtsüba mapang ka masü. Asenoki na funeral mapang nung, kinunger atenu asüba atema asenoki mangyima ajiper. Saka pei tanela tasü tia nung aliba atemabo mangmayimer ja majiper ko. Asenok nüktsü takongba, takongba küma aor. Tanela Temeshi, O Meyipsang, pai Tsüngrem ochi oji asen mulung nung ajinoka yutsür kode. Hallelujah. Aser iba jagi asenok ya right direction leni anir. Yisui nangzükba ama, ochi tanelaji arua lir. Aser pai ochiba dangi asenok anir. Asenoki ibaji meteta lir ma? Asen taküm nung ibaji asenoki jangja meteta lir ma? Ne taküm nung, ner kibong nung, asen arogo nung, Tanela Temeshi, pa tatenba, pa liniba asenoki meteta lir ma? Nai ibaji meteta lira, Tsüngrem tenüngsanga. Pai na teti Yisu Khrista kangki tsüngdangi aniarutsü. Na ajem malua dang alitsü. Kechiyong, Tanela Temeshi nem kodang anidak, daktsüdir, na Yisu kangki tsüngdangi teti aniarutsü aser naji ajem maluba tamanger ka asütsü. Koda, amangba purtem, kechiba asenoki pei sasa, ko taret pa teka ya bener asenok jajar, mokok sümungi kechiba asenok jajar. Yisu kangki tsüngdangi maruba agi ma, masü no aji. Nenok tepela mesür, khuret bener, ajak kü dangi arung, Yisui ashir. Asenoki ken nung atener to. Saka asenoki aor sangma aor iba jang tongtibangba ja. Ken nung atenbaji tongtibang masü. Saka chichiba nung asenoki aor sangma aor, Yisu kangki tsüngdang jagi asenok aor sangma aor. Christian yimsüji Tsüngrem indang metetba kisüng masü. Saka Tsüngrem den jajaba ya lir. Hallelujah. Na aser ni ya na Tsüngrem den jajaba purtem aja, Yisu den jajaba purtem. Aser iba maongka, iba privilege pateka ya asenok nem agütsür. Asenok kechiba asen kisüng jajar ka. Temeim amangba purtem, nenok tanela nung noksa yimba ni nguder, pelarogo, Tsüngrem tenüng asanger. Christian yimsüji, yimsü imbong benshibaji masü ko. Saka Khrista ama taküm alitsü merangba ya lir. Aser Tanela Temeshi, O Meyipsang, pa metenrabang na, laishiba ya na, information kaket ka dang akümtsü. Iba ya otsü kaket ka dang akümtsü. Pa metenrabang, sentep kidang asenok yamai senteper, asenok ken dena, laishiba zünga sarasademba ajak ya na, social gathering ka dang akümtsü ja. Temeim amangba purtem, aser tanem ibo na sentep kidangi arur malitsü ko de. Sentep kidangi arur malitsü. Saka pa ajangabo Tsüngrem o, laishiba jagi kotak lenmang sayur. Hallelujah. Kodang Tanela Temeshiji asen taküm nung lidir, pa tatenba nungbo asenoki ya azüngdang Tsüngremi asen den jembibaji asenoki metettsü ja. Temeim amangba purtem, pai jembibaji nai angashitsü. Pai jembibaji nai meteta akümtsü. Asenoki ibaji meteta lir ma? Nai laishiba azüngdang, Tsüngremi neden jembiba, Tanelai neden jembiba, nai ajangshia lir ma? Ajangshia lirabang Tsüngrem nem tenüngsang agüjang. Saka aji milirabang, na ano, ne Tanela taküm jenjangji ken reprangshitsü nendaker kodi. Temeim amangba purtem, iba jagibo na taküm melenshidaktsür. Yisu den jajaba taküm kümdaktsür. Tanabuba nung, Tanela Temeshi leniba ajanga Yisu kangki tsüngdangi asenok ani arur. Christian aini aosangi, O Meyipsanger ki nunga ki pilar, pa tenem kati, tanem tanemi ku taretji bener atu. Aser tenem jagi atuba mapang nung, pai kangki ka angu. Aser iba mapang nungji, saya teinyaki aoksa dang, pa terongdong nung ku taret tulu bena alibaji pa sasa dang salatsük. Aser iba ku taretji lunga lunga tenemlen jagi, tezünglang lenjagi lunga lua aser ibaji leprongki kati ayi. Aser joko pai ibaji kodanga mungui aküm. Temeim amangba purtem, Yisu Khristai asen menen shitoktsübaji na pai joko mebilemteter ja. Hallelujah! Joko pai mebilemteter. Iba temenenji ne dang mesayutsü, pa ya mebilemtettsü. Ibaji jangar temetsü masü na. Christiani pei sasa ku taretji indoktsü memerangago. Saka kodang pai kangkiji angu, pai kodang kangki tsüngdangi aru idangji pa sasa dang iba kuji tsüka adok aser leprongki kati ya adok aser ibaji teti atema pa nungi pilaba liasü. Hallelujah! Kibubai asenok nem ibaji agütsüner nung koda. Asenok nung kar danga iba ku taret bener jaja lirabang, tangaribo mangur, saka nai meteta lir. Kidang kiyongertemi memetet, nurturenertemi memetet, saka iba ku taret bener, shinga danga mishitetba taretji bener na jaja lirabang, Kibubai na kangki tsüngdangi tanü arudaktsüner. Aser iba ku taretji pai sala indoktsüner. Temeim tsüraburtem, asenoki lanur atema sentong agirko. Saka na, tsürabur atema khuret abener lanur aika dang lir nung. Tsürabur atema khuret abenba lanurtem kechiba? Nai memeteter dang ashi, nai bena aliba kuji tuluba parnoki angur. Nai memeteter dang ashi, nurturenertemi nai bena aliba ku taretji, iba jagi na alentsüter ta parnoki meteter ngutar. Nenoki ibaji memeteter no, tsüraburtem? Asenok ken pei taküm miba reprangshitsü nendaker. Aser iba ku taret indokbaji Tsüngrem taoji ajanga lir. Temeim Tsüngrem chirtem, asen taküm ku taretji pei sasa bener alir asü. Ner kibong khuretji nai dang bener noktaker asü. Arogo khuretja nai dang bener noktaker asü. Makoktsü kodi, makoktsü. Iba jagibo amongtema maotsü kodi. Saka na Yisu kangki tsüngdangi aru nungdang, iba ku taretji na nungi pongtoktsütsü ja. Yisu Khrista kangki tsüngdangi odi arung. Temeim amaba purtem, Yisu kangki tsüngdangi odi ne? Yisu Khrista kangki tsüngdangi odi ne? Koda, mulung asembo mulunger. Haida dang ashiang kodo, mulungrabang. Yisu kangki tsüngdangi odi ne? Tsüngrem taoji pa tikai asenok nem agütsür, asenok kechiba züza lir? Kechiba asenok semanga wa lir? Asenok ajak ya Khristan ain len jajar ka mesüka lir. Aser iba ain lenmangbaji, na kenü Kibubai kidangi char aoba anogo nung iba ain aoba lenmang nungji anentsü. Iba journey jibo Kibubai na kidangi ajaba anogo nung anentsüogo. Iba anogoji na temeshi yimti aiba anogo ka sütsü. Saka na, iba ku taret bener jibo na iba jagi mitettsü sang. Na iba jagi mitettsü. Aser ibaji kanga tesasa sütsü do. Kümbai kai amanga arur, iba ku taret ji mopungdok nai dang bener, lebi yerbang na iba jagi mitettsü do. Aung masü amangba purtem. Shidak südi do. Asenok rongnung Christian ain len jajartem, asenok ajak ya ain len jajartem, saka asenok kangki tonga arua sang maro, ken bilemdanga. Na Yisu kangki tsüngdangi arua sang maro, na atonga sang madong, ano mutongi lebang arungkodo. Arungkodo, asen lenmangji asenoki kener bangdangdi. Na koba lenmang nung jajader nai kener bangdangang. Kangki leni aoba lenmang jagi masü tangalen jaja ler bang arungkodo. Mipdi. Mibarudi. Tamatokba jabaso, tebui pei jabaso kidangi shilangtsü yongyaba ama, asen kodaker Tebu Tsüngremi, na miba arutsü atema yongya atader koda. Tsürabur den. Nai ner chirtem atema shisa pulur dang ashi. Ner tanuri nang atatar nung koda. Tebu Tsüngremi, na kodang miba arutsü yongya atatar koda. Na Tsüngrem nungi pela lira, Kibubai na yongya atatar. Arung, temeim amaba purtem. Na tangbo jangratem alitsü akok. Alirongsen nunga na anünga punga mali. Alima shisasen nunga temetetba lir. Ne sasa, ner kibongji litettsü ama, ne takümji litettsü ama, na iba jenjang nungji alitsü akok. Saka ne dangi kodang ayartemji arutsü nai memetet nung. Saka Kibubai ibaji nguder. Na koba ama tiaka nung tembangtsü pai nguder. Anungji Kibubai na iba jagi mudaktsünüba agi na atema yongya atatar koda. Tang kela junga alitsü akok ako. Tang kela kecha tebilemtsü malitsü akok ako. Saka na, temeim amaba purtem, na yamaji dangbo malitsü ja. Ya treat na ser masü koda. Saka asenok ya akümlirtem lir. Akümlirtem lir. Tanela Temeshi asen teyarir, pai asenok den jembijen jembiter. Asenok ibaji meteta asang mapatet. Paji asen teyarir, aser pai asenok yaritsü renema dang lir. Saka asenok surrender asütsü nendaker. Asenok surrender asütsü nendaker koda. Aiben asenoki bendanga magütsüteter. Asen sasa dang asenoki alitsü meranger. Asen agenda nung dang asenok takümji liner. Asen agenda nung dang asen kibongji aniner. Aseni bilembaji dang arogo nunga benshidaktsüner. Aseni bilembaji dang lokti nunga ibaji dang benshidaktsüner. Iba yongji Tanela Temeshi mapa mi nakarsang. Aung masü amangba purtem. Shidak südi do. Tanübo mapang ta saka talila kiyonga kecha masü duna pasüba. Tasembuba nung, Tanela Temeshi tiyazü tesayuba nungi kümdanga alitsü sayur. Mezüng Timoti tapu pezü tukong ka aser ana nungji asenoki bangdabang. Saka Tanelai chichi ashir tetezü, Tanela Temeshi asenok nem warning agütsür, kümdangang mano. Lendong lir ko. Tatem anogo nung. Shirnok mulung sentsü merang. Merang tatsük agi aletba ama lir. Aser tiyazü jembir. Parnok kobi mili. Anemsü agi kari mashileni aniba. Tanelatem aser temenen tanelatem sayuba nung temulung atentsü aser tamang nungi tsüktsü ta shia lir. Tetezü, shijen shir mangaba purtem, temulung meranga aliba purtem, parnokji tiyazü tesayurtemi mashileni anitsü ta shiba ibia lir. Tim lenmang nung sayuba, manganaba purtem, manidakba purtem, pei sasa dang alitsü merangba purtem, tamajungba nem agütsütsü, tetezü, tiyazü tesayurtem nem agütsütsü. Nai control mesütettsü asang. Nai ne sasa ni tiyazü tesayur nung agi ni jembo alitettsü ta nai bilemtsü akok. Ni tashi temetetba lir, lai onir ajak rateta meteta lir ta nai bilemtsü akok. Saka na, temulung meranga lir bang, tiyazü tesayur nem naji bendanga agütsütsü, aser ibaji nai memetettsü. Takümdangtsü akok de, nai memetettsü. Na tiyazü lenmang leni aobaji nai memeteti oa tokora litsü. O mipsang ya, Khristan dang iba tiyazü tesayuba anema kümdangtsü ashiba asenok angutsü. Ashiba ama, tesayuba ajakjakibo kotak leni manirgo. Kangasa shisa taka ola aika asen makata asenoki angashitsü. Aser tanü iba putu nung asenok alir. Asen makata ola aika dang asenoki angashiba mapang ka lir. Ajakji shitak ama, ajakji tajung ama. Saka takümdangtsü lir. Beria nungertemi shitak sayur asüng mesayur ta tendanga parnoki ane kosha Tsüngrem o bushiba ama asenok kümdanga nendak nendaka Tsüngrem o bushitsü nendaker. Temeim amaba purtem. Asenok Khristantem atema lendong tulutibaji rishi kangshiba ya masü ko de. Persecution ya masü ko. Saka shitak mesükba ama tashioktsüba ya lir. Aser yangjibo aika makümdangrabang tsüktsü. Persecution ja ikila nisung ishika dang tepsettsü. Saka iba jagibo tanela takümjibo metepsettsü. Kotak yaotsü. Saka na makümdangrabang lendong tulutibajibo tashioktsüba ya lir ja. Tiyazü tesayuba ya lir. Asenok yamai dang züza lir bang, tashioktsüba nem asenok bendanga agütsürabang, na aser ner kibong ne taküm iba nungji samatsü. Tatemsa, pei sasa temeshiba sübutsü temerang ta shiner. Temeshiba sübutsüji Kibubai sübutsür. Na ajungba agi masü, na abensa aliba agi masü, na mishiteta aliba agi masü, saka Kibubai ibaji sübutsür. Zakaria tapu asem nungdo asenok ir manabang, Zakaria ainger i mangdang ka angu. Aser iba mangdang nungji, temaba putir Yihosuaji Kibuba tsüngdang noktaka liasü. Saka na, temaba putir Yihosuaji ar aketba sübutsü sübur noktaka liasü. Pa anasaji anemer Satan noktaker Yihosuaji aitsü. Saka Kibubai Satanji meiper artsü. Aser Yihosua pu asem. Aser tenyartem dang ashi, temaba putiri sübu aliba ar aketba sübutsüji indokjang. Aser pa nem sübutsü tasen ka semokjang. Sübutsü tasen temeshi sübutsü paji dang masü, saka pa kolak nungji, kolakjen tasen ka semokjang ta shia lir. Kolakjen tetezü darpan ya, kurang ta shisakokaji. Tetezü tangatetba shisatsü tasen agütsüba. Kotaker divine wisdom agütsüba. Temeim amangba purtem, sübutsü ar keta aliba ja, Kibubai bo mesükshi, pai ibaji indoktsür, tasen sübutsü. Kechiba, temaba putir Yihosuaji Kibuba tsüngdang noktaka liasü di. Na aser nia, koba ama tia jenjang ka südisang, koba ama ka ar aketba sübutsü asübur liang, saka na aser nia Kibuba tsüngdangi wor ajemalua noktakrabang, pai asen sübutsüji melentsütsü. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Pai asen sübutsüji melentsütsü. Sübutsü melentsübaji dang masü saka pai asen kolak nung, kolakjen tasen ka semoktsütsü. Joko asenoki aki mapang bilemba ama asenoki mebilemtsü. Aki mapang nung asenoki shisadangba ama asenoki meshisadangtsü. Alima yimya nung asenoki mebilemtsü. Alima yimya nung asenok malitsü. Hallelujah. Tangatetba tasen ka asenok nem agütsütsü aser ibaji kechi, tanela tangatetba kotaker shisatsü, divine wisdom asenok nem agütsütsü. Tanü amangba purtem, asenok divine wisdom agi anüng aliba pur aika lir koda. Tamanger sür nung, asenok iba jagi anüng aliba agi, asenok tsüraburtemi pei chirnurtem kotak lemangi maniteter. Aomasü. Tsüngrem tenzükertema, ni ama Tsüngrem tenzükertema, amangba purtem kotak lemangi manitetbaji kechi, iba shisatsü, kotaker shisatsü, divine wisdom agi anüngba agi ado. Saka na, temeim amangba purtem, asenok ajak kodang Kibuba tsüngdangi odir, Kibubai ibaji asenok nem meküploktsütsü. Hallelujah! Tianglut Tsüngremji ibaji ado, asen Tsüngremji ibaji. Pai na aser ni pa dangi arutsü yongya tatar. Shibai sa Kibuba dangi oner. Shibai kangki tsüngdangi oner. Arung. Temeim amangba purtem, ne sasa nai monokdaktettsü koda. Tanela Temeshi leniba milirabang, na koba ama ka sangra liaka na alangtsü koda. Na koba ama ka temetetba shisatsü liaka, lemangji jembi aotsüja. Tanela Temeshi tatembaji milirabang na, len jembi aotsü. Aser ibaji milirabang, nai ne chirnurtemja temi manitettsüja, ibaji lendong lir. Ne taküm samabaji dang masü saka nai ne chirnurtema samadaktsütsü. Aser ibaji shiba dang akangtsü, ne dang akangtsü do. Ibaji milirabang, asenoki yamai aremzü inakaka, nüburtem tanela dangi ani marutettsü. Asenok Kibuba tsüngdangi aotsü kanga nendakarogo. Asenokbo yimsü benshirtem masü. Saka chichiba Kibuba ajurur, taküm melenshir, pa den jajaba purtem asütsü merangdi ne. Temeim amangba purtem ne, asenok merangdi. Iba jagi Tsüngrem chirtem ajak moajang.